Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Ad yi-d-aɣ-d-itun ɣer temsirt n teɣri d tarrayt, lli ɣ rad nẓer sin isekkilen, asekkil w d l. Tasugert tis snat n udlis Abrid n umurs n tefraddit. Ẓrat tawlaft-ad, ẓrat tawlaft-ad. Ma d-tiwi Tumert? Ma d-tiwi Tumert? Ayyuz, tiwi-d Tumert idlisen, tiwi-d Tumert idlisen. Alsat-as, tiwi-d Tumert idlisen. Rad nara tawinest-ad ɣ tfelwit. Tiwi-d Tumert idlisen. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nẓli tiguriwin lli llan ɣ twinest-nneɣ. Man tiguriwin ad illan ɣ twinest-nneɣ? Yalla ẓliyat-tent. Ayyuz, taguri tamezwarut, tiwi. Tis snat, d. Tis kraḍt, Tumert. Tis kkuẓt, idlisen. Ayyuz nnun. Rad gitun tterɣ ad trarem taynit nnun tesfeldem. Ad nsenti s usekkil w, ad iyi-tinim man taguri aɣ illa usekkil w. Yalla sfeldat. Tiwi-d Tumert idlisen. Ad as-alseɣ. Tiwi-d Tumert idlisen. Man taguri aɣ illa usekkil w? Ayyuz, taguri tiwi aɣ illa usekkil w. Manza asekkil-ad, manza-t ɣ tguri? Yalla, ad gitun ad t-iklu, ad s uzeggaɣ. Ayyuz, w, w. Ad t-id-nessufeɣ, nara-t, w. Ayyuz nnun. Ɣilad rad aɣ-tesfeldem tinim man taguri aɣ illa usekkil l. L. Yalla, swingmat. Tiwi-d Tumert idlisen. Ad as-alseɣ. Tiwi-d Tumert idlisen. Ayyuz, taguri tameggarut aɣ illa usekkil l. Ad t-nklu s uzeggaɣ. Manza asekkil l ɣ tguri n idlisen? Ayyuz, l. Rad t-nara, ad t-id-nessufeɣ, nara-t. L. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Lliɣ d-nessufeɣ asekkil w d l, rad gitun tterɣ ad iyi-tafem, ad iyi-tefkim kra n tguriwin ɣ illa usekkil w. Yalla swingmat. Ayyuz, tawja, tawja. Dwit yaḍnin. Wamim, wamim. Ayyuz. Fkat-iyi kra n tguriwin lli ɣ illa usekkil l. Alug, alug. Ayyuz. Aselmad, aselmad. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Rad nɣer isekkilen-ad s uɣriten-nsen. Tfurat-d didi, ad nsenti s usekkil w. W. Wa. Wu. Wi. Aw. Uw. Iw. W. W. Wa deg-s tassast. Ad nmatti s usekkil l. L. La. Lu. Li. Al. Ul. Il. L. L. Ɣilad rad nmatti ad nɣer tawinest-nneɣ d tguriwin. Tiwi-d Tumert idlisen. Tiwi, w, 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 tiwi. Idlisen, l, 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 idlisen. Ɣilad rad nẓer man taɣarast as nettara isekkilen-ad. Kelli nessen rad nsekti, isekkilen n tmaziɣt ar ten-nettara ɣ yan uzririg izuren d sin sdidnin, yan izuren d sin sdidnin. Ad nara w, ha w, tiddi-nnes. Ad netter ɣ yan unelmad ad yara w, ilmma nezri fell-as. Ad tennam. Ayyuz. Asekkil-ad yuqer tiddi n izririgen. Ayyuz. Ad netter i yan yaḍnin ad yara w. Tazgelt, tazgelt. Max? Imeẓẓi, ur yuqer tiddi n izririgen. Ad nmatti ad nara asekkil l, awd netta yan uzririg izuren sin sdidnin. Ad netter yan gitun ad yara l. Uhuy, tazgelt. Max? Imeẓẓi, imeẓẓi. Yan yaḍnin ad yara l. Ayyuz, ayyuz. Ad as nini ayyuz nnun. Ɣilad rad tasim alug nnun, rad taram asakud taram tarayt. Afad ad nara asekkil w d l. W, w, w. L, l, l. Ayyuz nnun. Ar tiklit yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.